कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल ता ओर्मा दर्शक बंधुरिन एन स्वागत नन्दन, परिचय अदन। और इन्ना नम्है मझी नू बरचकस रअदस राजू लकड़ास, बेड़ो ता हिकदस, असन आस गही पद्दा रई, आस ती नाम आज्ञा होओत। और आस मोटिवेशनल स्पीकर हिकदस। और नम्है कुँड़ुख़ारिन और नन्ना आदिवासिन और जे भी आस गही गुसन बरनर आसिन आस मोटिवेट नन्दस। तो राजू लकड़ा, एन निंगन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू परिचय अदन और ओलग्गी बअदन। गोड़ लगी, गोड़ लगी। तो हुरमिन ती मुन्द नीन निंग्है परिचय चिके। हाँ, एंग्है परिचय राजू लकड़ा, पद्दा हिके एंग्है बेड़ो प्रखंड गे ओन्टे छोटा सा पद्दा रई, तुको खूंटी टोला, राँची जिला नू पड़ा रई। इस्तेन बिलोंग नन्दन। अच्छा, पद्दा और निंग्है लिखना पढ़ना गुट्ठिन तनी सुन। गंदा गुट्ठी पढ़ाई गुट्ठी मंजकी। हाँ, पढ़ाई गुट्ठी एंग्है एन जनता हाई स्कूल दिघिया ती मैट्रिक नंजका रहचकन, उसके बाद नू संत जेवियर्स कॉलेज राँची केरकन, असन बीए नंजकन, और फिर यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट नू पीजी नना लिकन, और 1 साल नना की फिर एन पढ़ाई अम्बका चिचकन। अच्छा। फिर एंगा लगिया कि एंगा नौकरी मल्ला नना से चलते पढ़ाई अम्बका चिचका रहचकन, चूँकि एंगा दूसरा फील्ड नू काना रहचा। और अदिगे ज्यादा पढ़ाई की जरूरत मा रहचा। हाँ। पढ़ाई अबाउट रई। तो बहुत बहुत धन्यवाद नीन इन्ना कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू समय चिचकय। एन उम्मीद नन्दन कि कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू जेतक दर्शक रअनर, नम्है कुँड़ुख़र रअनर और नन्ना आदिवासिर हूँ, आर निंग्है ती ई मोटिवेट माने स्पीच जैसन चीज अत्रु आर फायदा उठाबओर। तो सबसे पहले मेना बेद्दन कि नीन एका बेसे मोटिवेशनल प्रोग्राम हुईदय। एन मोटिवेशनल प्रोग्राम जे नन्दन आद, मतलब कोई भी आलारिन, मतलब इतना अंदर ती मजबूत ननी ची कि एकदम अंदर ती, मतलब आर में ओन्टे इच्छा जाहिर मनी काली कि एन भी नना ओंगदन, कोई भी कामन, ठीक रई। मतलब कोई भी कामन एन भी नना ओंगदन, मतलब आलर सोचनर मला कि एंग्है ती मा मनो, एंग्है ती तो मा मनो, एन लड़की हिकदन, चाहे एंग्है कम उमर रई, चाहे एंग्है उमर ज्यादा मंजा केरा, तो एन एकासे आगे परदोन, चाहे एम्है एड़पा नू संसाधन गही कमी रई, तो एन आरिन तेंगदन कि चाहे संसाधन गही कमी रई, चाहे नीन लड़की हिकदय, चाहे नीन गरीब एड़पा ती बरदय, लेकिन नीन भी आगे काला ओंगदय, आगे परदा ओंगदय, चाहे कोई भी टारगेट रई, चाहे कोहा रई, जैसे आईएएस ऑफिसर बनना रई, चाहे कोई भी दूसरा, कोई भी फील्ड नू काना रई, तो नीन आदिन एकासे अंड़सोय अत्तु एन असन अंड़सता गे आरिन मोटिवेट नन्दन कि निंग्है अंदर जज्बा रई, निंग्है अंदर हुरमी रई, नीन सचमुच नना ओंगदय। आरिन बअर की थोड़ा सा इस तरीके से मोटिवेट नन्दन, एंग्है 2 घंटा की जे ट्रेनिंग प्रोग्राम है, सेमिनार रई, मोटिवेशनल सेमिनार रई। बहुत खूब, बहुत दव लगिया। और इबड़ा गा उज्जुना गही नीन मोटिवेट नन्दय, एन्देरिम नलख गुट्ठी गही बारे नू कि आलर एकासे परदना लग्गो, सफलता एकासे हखना लग्गो, अदी गही बारे नू नीन मोटिवेट नन्दय, आलारिन प्रेरित नन्दय ओन किसिम ती। तो ख़द्दर ख़द्दरी गे नीन एन्देर प्रोग्राम हुईदय जे नीकिम जैसे मेट्रिकुलेशन नना लगनर या 12वीं नना लगनर, तो आर गे भविष्य नू एन्देरिम आर गे, माने डहरे एकासे बेद्दना चाहिए, एका डहरे नू काना चाहिए, अन्ने बेसे की प्रोग्राम गुट्ठिन हुईदय। हाँ, अन्ने प्रोग्राम भी नन्दन स्कूल नू, हाई स्कूल नू अन्ने प्रोग्राम नन्दन, चाहे इंटर कॉलेज नू अन्ने वाला प्रोग्राम नन्दन, कि आर मैट्रिक की बादे एन्देर ननोर, चाहे इंटर की बादे एन्देर ननोर, मतलब जीवन नू आर एकासे, एका क्षेत्र नू कालोर, अत्तु संबंधित बिना प्रोग्राम मनी स्कूल गुट्ठी नू। ठीक रई, तो इबड़ा प्रोग्राम हुईदय, तो एन थोड़ा निंग्है ती आ बेद्दन कि जे ख़द्दर 10वीं क्लास नन्नर, तले 10वीं क्लास ओन्टा सीढ़ी हिके, अच्छा, पहला माने सीढ़ी हिके, अदी गही ख़ोख़ा नू आर गही कैरियर माने ओन किसिम ती तय मनी काली कि आर गे इंजीनियर बनना रई का, डॉक्टर बनना रई का, कोई पशु डॉक्टर गुट्ठी बनना रई, और नीकिम एमबीए गुट्ठी नन्ना रई। तो नीन आरिन डहरे एकासे तेंगदय, एकासे बअदय का आर गे, माने आर सही डहरे एकासे चुनोर। हाँ, सबसे पहले आरिन मेन्दन कि निंग्है इच्छा एका क्षेत्र नू रई। बहुत आलर बअनर कि एंगा गे डॉक्टरी नन्ना रई, तो डॉक्टरी नन्ना रई तो सबसे पहले तो आर गे मैट्रिक के बाद नू साइंस होना पड़ा रओ और आद भी बायो के साथ नू, ठीक रई। नेका गे इंजीनियर बनना रई, हिसाब से आर गे भी साइंस पढ़ना पड़ा। चाहे तो अगर निकिम बअनर कि एंगा गे वकील बनना रई, तो वकील बना गे तो खैर कोई दिक्कत मल्ला, चाहे नीन साइंस होआ, कॉमर्स होआ, चाहे काम सब्जेक्ट होआ, निंगा पहले ग्रेजुएट मन्ना रई, अदी गही जे पढ़ाई मनी, अदी गही पढ़ाई नन्ना रई। तो एन्ने लेखा आरिन तेंगदन, और विशेषकर एन तेंगदन कि आलर गे एन्दरा रुचि रई, सबसे पहले अदिन मेनदन। आर अगर रुचिन तेंगनर चिनर, होले फिर आरिन तेंगदन कि निंग्है एन्ने रुचि रई, तो निंगा गे ई वाला क्षेत्र रई। जैसे नेका गे होटल इंडस्ट्री नू बहुत पसंद रई, तो आर गे भी इंडस्ट्री रई। बहुत आलर गे बेचना गुट्ठी बढ़िया रई, तो आर गे डांसिंग क्लास की भी क्लास मनी। बहुत आलर अन्नी एन्देर अस्सना गुट्ठी नू मतलब माहिर रअनर, जैसे बाजा गाजा जे भी, तो आर ती भी संबंधित क्लास मनी। बहुत आलर बअनर कि एंगा गे डिजिटल मार्केटिंग मन्ना रई, तो आर ती भी संबंधित इन्ना ला, चूंकि इंटरनेट गही जमाना चल बरचा और इन्ना ला पूरा दुनिया मतलब मोबाइल नू सीमित मंजा केरा और इंटरनेट नू बहुत सारा काम मना लगी, तो आर गे डिजिटल मार्केटिंग बहुत बड़ा ओन्टे ऑप्शन रई। तो सबसे पहले तेंगनर कि एन्ना एन्दर नन्ना रई, आ हिसाब ती फिर आरिन एन गाइड नन्दन कि निंगा गे एन्ने एन्ने आगे नन्ना चाहिए। मने सबसे पहला चीज आर गही कि आर गही रुचि एन्दर नू रई, आ लेखा मिधे मोटिवेशनल स्पीच मनी बआ। तो, हाँ, हाँ। तो नीन, मने आदिवासी आलर एन्ने मोटिवेशनल प्रोग्राम गुट्ठी साइती मुइनर, बहुत कम एन्ने, मतलब ईरका ती मला बआ ओन किसिम ती। तो बहुत अच्छा लग्गिया कि नम्है कुँड़ुख़ संता मोटिवेशनल एन्ने स्पीकर बंचस और मोटिवेट नन्दस आलारिन, अरे उज्जना गही डहरेन एद्दस। तो ये मोटिवेशनल स्पीकर बनना की पीछे एन्दर कारण रई, नीन एकासे एन्ने सोचकय का कि एंगा गे मोटिवेशनल स्पीकर बनना चाहिए? तो निंगा गे प्रेरणा एकस्ते ख़क्खरा? सबसे पहले तो प्रेरणा एंगा गे ख़क्खरा इस तरीके से, चूंकि सबसे पहले मतलब एंगा आलर हेद्दे बात नन्ना गे बहुत मजा लग्गालिया। मतलब पब्लिक हेद्दे बात नन्ना गे बहुत इंटरेस्ट रहचा। एन जब छठमा क्लास नू पढ़ालकन आ बारी स्कूल अम्बर की एन हॉकी मैदान बरालकन, माइक धरार की एकदम लाइव जे कमेंट्री मनी आ तेंगा लिकन। तो एंगा गे सबसे ज्यादा रुचि रहचा आलर हेद्दे तिम बात नन्ना रई। लेकिन जब एन मैट्रिक ननर की संत जेवियर्स कॉलेज राँची केरकन, तो असन एंग्है साथ नू बहुत सारा चैलेंज मंजा, मतलब चूंकि एंग्है एड़पा नू पढ़तु आलर ने मा रहचर, एंगा गे खुद पढ़ा असन काला की नन्ना रहचा और पैसा भी कमाबना रहचा, मतलब पार्ट टाइम जॉब नना पैसा भी कमबा। तो घटना ऐसा घटरा कि मतलब ओंगेन फुटपाथ नू भी रहना पड़ारा। तो जब फुटपाथ नू रहना पड़ारा तो ओन्टे कहानी बहुत बंचा केरा कि फुटपाथ नू रअर की फिर एन पढ़ाई नना लगदन। तो एंग्है जीवन नू फिर एन्ने सोचा हेलरकन कि मतलब एंगा तो एन्नेम कामिम नन्ना रई, आलर हेद्दे काना रई, और एंग्है जे कहानी बनालगी, आद बहुत ही लाजवाब बनालगी, मतलब ऐसा कहानी बनालगी कि कोई भी आलरिन मतलब आद प्रेरित ननो। तो फिर जब एन कॉलेज केरकन तो फिर एन, आलर निदिम मेनालियर कि नीन एन्देर ननोय। तो एन आरिन एन्नेम बालकन कि रुका थोड़ा उल्ला, नीम आने वाला उल्ला नू जरूर एरोर कि एन एन्देर ननोन अदिन। नीकिम मेनालियर कि एन्देर नन्ना रई। तो आरिन एन सीधा जवाब मा तिंगालकन, चूंकि एंगा गे मन्नेम लग्गालिया कि एन जरूर इतिहास लिखोन। मतलब एंगा मन नुम रहचा कि इतिहास लिखना रई, कुछ अलग टाइप ही काम नन्ना रई, इस तरीके से एंगा मन नू रहचा। और फिर जब एन कॉलेज नू रहचकन आ बारी ओन्टे किताब एंगा पढ़ना गे मौका ख़क्खरा, और किताब रहचा "ए युवा तू रोता क्यों है", ये किताब हिके बेंजामिन लकड़ास गही, और आस ओन्टे आईएएस ऑफिसर रहचस। तो आस गही जब किताबन पढ़चकन तो एंगा बहुत मजा लग्गिया। आस गही जीवन नू एन एरकन कि बहुत सारा संघर्ष रहचा, और बहुत सारा संघर्ष ननर की आस नूल आईएएस ऑफिसर बंचस केरस, तो एंगा लग्गिया कि हाँ, ईस गही किताब एंगन बहुत मोटिवेट नंजा। तो एंगा लग्गिया कि एंगा ओन्टे किताब भी लिखना रई जीवन नू आगे कालर की, और एन्ने प्रोग्राम भी नन्ना रई कि एकदम आलर मइय्याँ जोश मन्ना चाहिए, जोश जुनून मन्ना चाहिए, और आलर एकदम मोटिवेट मन्ना चाहिए। ऐसा प्रेरणा वाला कहानी मतलब तेंगा चाहा लिकन एन, और एंगा दिल नू एन्ने रहचा। तले धीरे धीरे एन्ने सोचते सोचते एन्देर मंजा कि ओन्टेस हेद्दे एन्ने भेंट मंजा। आस गही नामे रहचा निराल सिरिल तिग्गा, एंग्है फर्स्ट गुरु हिकदस सेल्फ डेवलपमेंट गही दिशा नू। तो आस हेद्दे जब एन भेंटारकन तो कुछ किताब ही नामे आस तिंगियस कि एन्ने एन्ने कुछ किताब रई, हालांकि आस तिन बिजनेस से संबंधित कुछ चलते भेंटारकाचकन, तो किताब ही नामे तिंगियस। तो आ किताब पढ़ते पढ़ते एंगा गे पता चलरा कि मोटिवेशनल सेमिनार भी मनी और एन्ने कुछ क्लास भी मनी और एन्ने फिर आगे कालर की मतलब एन्ने एन्ने स्कोप गुट्ठी भी रई। तो फिर आस्ते के एंग्है और आगे रास्ता बंचा कि हाँ, आलर से तो बतियाना रहचा, हाँ तो क्लियर रहचा कि बतियाना रई, लेकिन एका टॉपिक नू बात नन्ना क्लियर मा रहचा, ठीक रई। तो फिर आस्ते एंगा समझ नू बरचा कि हाँ, एन्ने ओन्टे मोटिवेशनल सेमिनार मनी और एन्ने एन्ने काम मनी। तो फिर आस्ते के आगे किताब पढ़चकन, फिर आस गने भेंटारकन, तो फिर आगे रास्ता तय मंजा केरा कि अच्छा, एन्ने कुछ योजना रई, एन्ने इत्रु आलारिन प्रेरित नन्ना लेखे काम रई। तब इस तरीके से एन इस फील्ड नू कदम उइकन। अच्छा, तो नीन मोटिवेशनल एन्ने किताब गुट्ठी पढ़ार की मंजकय, निंगा गे एन्ने मल लग्गिया कि एन, मने, जैसे दूसरा आलर डॉक्टर, इंजीनियर गुट्ठी बन्नर, चाहे इन्द्रिम एमबीए गुट्ठी नन्नर, और इन्द्रिम कोहा आईएएस अफसर, जैसे नीन नामे नंजकय आईएएस अफसर बन्नर कानर, या इन्द्रिम मने फौजी नू इन्द्रिम कोहा अफसर गुट्ठी बन्नर, तो तमाम डहरे रई रास्ता रई, तो निंग्है जिया नू एन्ने मल लग्गिया कि एंगा गे अपड़ा फील्ड नू काना चाहिए? हाँ, ओंगेन लग्गी रहचा, जब एन बीए नना लिक्कन, जब बेंजामिन लकड़ास गही किताबन पढ़चका रहचकन, जब आईएएस ऑफिसर रहचस, तो ओंगेन लग्गल कि हाँ, आईएएस बंचका ती बहुत कोड़े लग्गो। तो एन ओंगेन आ बारी माइंड नू चलरआ भी ला कि हाँ, आईएएस ऑफिसर बंचका ती मजा लग्गो और बहुत सारा सुख सुविधा भी ख़क्खरो, लेकिन चैलेंज भी रहचा बहुत। और फिर चूंकि एंग एड़पा नू पढ़तु आलर ने हूँ मल रहचा, एन पार्ट टाइम नना की खुदिम पढ़आ लिक्कन, तो फिर अइय्या तैयारी गुट्ठी नना गे भी थोड़ा समय भी चाही। और फिर छोटकी बहिन ओन्टे रहचा, अदिन बेंजना गे भी जिम्मेवारी रहचा और एंगा गे पढ़ना गे भी रहचा। तो एन सोचालकन कि अगर 3-4 साल एन तैयारी नना लगबाचकन और हुई सके, चूंकि अइय्या टफ एग्जाम मनी, थोड़ा कंपटीशन अइय्या ज्यादा रई, तो मनो का मल मनो, इस टाइप से आ बारी एंग्है मइय्याँ हूँ डाउट रहचा। तो से चलते सोचकन कि मला थोड़ा दूसरा फील्ड नू काना चाही, मतलब गारंटेड, मतलब असन केरका ती एकदम कुछ ना कुछ मन्नाम चाही, मतलब इनकम बरना चाही और चाहे तो जीवन यापन नना गे कुछ इनकम बरो, इस टाइप से एन सोचकन कि मतलब कैरियर जॉब ओरिएन्टेड बना लेखे, एन्ने टाइप ही काम एन सोचकन। से चलते फिर से एन सोचकन कि आईएएस ऑफिसर थोड़ा सा टफ रई, हालांकि ओन्दा ज्यादा टफ मल्ला अक्कुन हिसाब ती एन जैसे सोचदन अब, क्योंकि आ बारी पता मल रहचा सोच गही विषय, से चलते एंगा लग्गल ये टफ रई, क्योंकि आलर एका सोचनर अन्ने मनी, अगर निंगा सोचआ लगल गे कि एंगा गे बहुत कठिन रई, तो सचमुच आ काम कठिन रई। अगर सोचके चिचके कि काम आसान रई, तो काम बिल्कुल आसान रई, लेकिन आ बारी पता मल रहचा ओन्टा कि एन सोचकन कि कठिन रई, तो एंगा सचमुच में कठिन लग्गिया, लेकिन से चलते फिर एन्नेम सोचकन कि मला आ फील्ड नू बढ़िया रई, लेकिन इय्या हूँ अइय्या तो देश सेवा नना ओंगदत, लेकिन इस फील्ड नू एन बरचकन तो एंगा लग्गी कि एंगा करोड़ों आलर मइय्याँ हेद्दे अंड़सना रई और करोड़ों आलर गही जीवन थोड़ा सा प्रेरणा चिअना रई, तो हुई सके आईएएस ऑफिसर बंचका ती लाखों आलर हेद्दे अंड़सोन धकन, लेकिन ई फील्ड नू बरचकन तो एंग्है रास्ता बिल्कुल क्लियर रई कि एकदम करोड़ों आलरिन मतलब आर गही जीवन नू परिवर्तन ओन्दरना रई। तो एंग्है थोड़ा कोहा और टारगेट रहचा, से चलते ई फील्ड नू एंगा गे बरआ गे और अच्छा लग्गिया। माने कि बहुत आलर गही जिया नू गा सोच बरई बाचा, लेकिन अन्य परिस्थिति गुट्ठी रई, जैसे एड़पा गही माहौल मल रई या तो आर्थिक परिस्थिति अन्ने सपोर्ट मल ननी, तो औंगे ना हूँ आलर आगे बढ़रआ गे पोलनर। तो अन्ने बेसे निंग्है हूँ रहचा, निंग्है तेंगना ती पता लग्गी, इच्छा गा रहचा, लेकिन एड़पा गही परिस्थिति गुट्ठिन एरर की आगे डहरे मल खेड्ड उइके लग्गा लगी। तो इबड़ा प्रोग्राम ती जैसे कि नीन बआ लगदय कि प्रोग्राम गुट्ठी ढेर बग्गे करोड़ों आलर गुसन अंड़सना रई, तो अक्कु गुट्ठी निंग्है प्रोग्राम एकसन एकसन मंजकी रई? अक्कुन गुट्ठी एंग्है मात्र तीन ठो जिला नू प्रोग्राम नंजका रअदन, इसन गुमला जिला नू, रांची जिला नू, खूंटी जिला नू, ठीक रई। तो मात्र अक्कुन तीन जिला नू है, कुछ कुछ स्कूल गुट्ठी नू, कुछ कॉलेज गुट्ठी नू प्रोग्राम नंजका रअदन। और बस अब बहुत जल्दी अंड़सन, चूंकि अब इंटरनेट की जमाना रई और धीरे धीरे अपने आपन रोज दिन अपग्रेड करना लगदन और टेक्नोलॉजी नू बरआ लगदन, चूंकि इंटरनेट पूरा दुनिया गुट्ठी अंड़सो। हाँ, तो ओन्टा गा फिजिकली प्रोग्राम नीन नना ओंगदय, असन कालर की नना ओंगदय, इन्द्रिम हॉल गुट्ठी बुक ननर की। और दूसरा प्रोग्राम नीन एन्ने अजे अक्कु नाम लाइव नना लगदत। तो एन्ने बेसे हूँ इंटरनेट की जमाना रई, ता हिसाब ती हूँ नीन प्रोग्राम गुट्ठी उइया ओंगदय। मने ओन्टा शेड्यूल कमअर की समय उइयर की। होले इत्रु हूँ काफी काम मना ओंगी। हाँ, बिल्कुल, ई लगभग सिलेबस एंग्है तैयार मंजकी रई, ऑनलाइन कोर्स एन जुलाई महीना ती स्टार्ट नना लगदन। ऑनलाइन मोटिवेशनल सेमिनार एंग्है ट्रेनिंग प्रोग्राम आ जुलाई ती एन लॉन्च नना लगदन। और अदी की पूरा तैयारी मंजा केरा, सिलेबस गुट्ठी बिल्कुल रेडी रई, बाकी थोड़ा बहुत एंग्है काम धाम एड़पा नू रई। आ काम मना लगी, ओकर बादे फिर स्टार्ट होई। अच्छा, जाहिर सी बात रई का नीन नौकरी गुट्ठी नन्ना की ख्याल अम्बके चिचके और ई डाहरिन धरचके। तो जरूर निंगा गे हूँ ओन्टा उज्जा एका खतरी गे ओन्टा, मने, आय गही स्रोत के रूप नू नीन एरदय होते। तो एन अख़आ बेद्दन कि इबड़ा प्रोग्राम ती नीन अक्कुन एकासे निंग्है आर्थिक स्थिति कुछ इनकम गुट्ठी मना लगी। इदी ती पहिले जब एन्ने मंजकी रहचा कहानी, जब 2019 नू एंग्है साथ नू ओन्टे थोड़ा घटना घटरा केरा, और आ बारी एन जीरो नू चिल बरचका केरकन, मतलब ओन्टे भी रुपया पैसा मल रहचा, तो एन ओन्टे नासगो लग्गा लिया, अदी हेद्दे ती 300 रुपया उधारी नू पैसा नेचकन, और 300 रुपया नू एन्दरा नंजकन, 150 रुपया पेट्रोल सज्जकन गाड़ी नू, और 150 रुपया पॉकेट नू निकन, और एंग्है ख़द्दासिन बेतरा नू ननर की एन फील्ड नू इतकन केरकन और सेल्समैन बंचकन केरकन, ठीक रई। तो 300 रुपया ती एन सेल्स की करियर नू स्टार्ट नंजकन और बेचना वाला फील्ड नू बरचकन और बहुत सारा सामान बेचते बेचते अदिन थोड़ा आगे बढ़बाचकन और इन्ना की तारीख नू एंग्है सेल्स वाला जे धंधा रई, अत्तु इनकम बहुत अच्छा खासा बरई काली। तो आ वाला ती एंग्है ओन्टे रई, इदी के अलावे और ओन्टे एंग्है बिजनेस चलरआ लगी और साथ ही साथ ई ट्रेनिंग प्रोग्राम भी चल बरचा। मतलब कुल मिला के एंग्है इन्ना गे उल्ला नू तीन अलग-अलग समझरआ की एंग्है आय गही स्रोत वाला बिजनेस मंजा केरा। तो एका मइय्याँ थोड़ा टर्नओवर कम रई, एकइया मइय्याँ थोड़ा ज्यादा रई, बस अंतर रई, इमदा रई, लेकिन इय्या थोड़ा ज्यादा स्कोप रई, इय्या बहुत हैवी स्कोप रई। तो एन विशेषकर ई प्रोग्राम के बारे में अख़आ बेद्दा लक्कन कि इय्या ती कुछ निंगा गे इनकम कुछ बरआ लगी। हाँ, अक्कुन इय्या ती थोड़ा बहुत इनकम बरआ लगी, मतलब खाली पॉकेट खर्चा लेखे, लेकिन बरना उल्ला नू थोड़ा ज्यादा बरो। अच्छा, मने अक्कुन निंग्है शुरुआत रही के लग्गा लगी, शुरुआत तो रई। दिसंबर 2021 स्टार्ट नंजका बा। अच्छा, 2021 ती स्टार्ट नंजके। अच्छा, ठीक है, या बढ़रआ बहुत आलर स्पीकर गुट्ठी रअनर, को हनी इन्नेला यूट्यूब गुट्ठी नू ख़क्खरई काली, फॉरेनर्स गुट्ठी स्पीकर गुट्ठी बहुत रअनर और एन्ने प्रोग्राम इन्नर। तो अत्तु हूँ नीन मोटिवेट काफी मना होदे। तो इबड़ा करा ई बाचा आलर गही उज्जना एकासे परदो, सफलता एकासे ख़क्खओर, पढ़अर लिखअर की नौकरी एकासे धरओर, इबड़ा गुट्ठी गही बारे नू नीन तेंगदय, इन्द्रिम समस्या गही बारे गुट्ठी नू तेंगदय शायद, है ना? कि एड़पा पल्ली नू इन्द्रिम समस्या बरचा केरा तो अदी गही या तो कोर्ट कचहरी गही, चाहे बीमारी गही, या तो इन्द्रिम लड़ाई झगड़ा गही तो अत्तु एकासे पार कट्टा होय कि आलर एड़पा नू सुख शांति ख़क्खरो। तो इबड़ा गही बारे नू हूँ कुछ नीन आलारिन तेंगदय, सुझाव चिअदय? हाँ, बिल्कुल चिअदन, अत्तु सुझाव चिअदन। जब भी इस टाइप से कोई केस ख़क्खरई तो अत्तु संबंधित भी सुझाव चिअदन। और सबसे कोहा चीज रई, नम्है जे मस्तिष्क रई मला, तो एन ट्रेनिंग चिअदन इदी ती संबंधित, मतलब इदी ही मइय्याँ एमदा पावर रई कि कोई भी समस्या रई मला, अदिन आद समाधान नना ओंगी। तो इदिन एकासे कमांड चिअना रई और आ समस्या ती एकासे बहरी उरखना रई, अदी गही विषय नू बढ़िया से आरिन तेंगदन कि एन्ने एन्ने नन्ना लग्गो बा। बहुत धन्यवाद। तो इबड़ा का मंजा केरा आलर गही डहरे एदना गही विषय नू, माने प्रेरणा एकासे चिअना लग्गो, अदी गही बारे नू नीन प्रोग्राम होइदय। एन अख़आ बेद्दन ना कुँड़ुख़र गही, काहे कि कुँड़ुख़र हिकदय, तो नम्है संस्कृति गही पक्ष नू नीन एन्देर सोच उइदय, माने नम्है भाखा संस्कृति इबड़ा गही बारे नू हूँ कुछ नीन खुद प्रेरित रअदय और दूसरन प्रेरणा चिअदय का एकासे? हाँ, एन भी प्रेरित रअदन और दूसरारिन भी प्रेरणा चिअदन, जैसे एन अक्कुन पद्दा पद्दा भी कालर की मीटिंग गुट्ठी नन्दन। पद्दा नू भी कालर की मीटिंग नन्दन और असन एकअम पद्दा अगर केरकन तो मीटिंग नना ती पहले आरिन मेन्दन कि नीम एंग्है मीटिंगन एका भाषा नू मेनोर। आर अगर बअनर कि नीन कुँड़ुख़ नू बा, होरमर इसन कुँड़ुख़र रअनर होले एन असन कुँड़ुख़ नू मीटिंग नन्दन। और बअनर कि मला, आधार तो मा बुझुरनर होले सादरिन नन्दन। लेकिन आरिन एन भी तेंगदन और आर भी बअनर कि होरमर तो कुँड़ुख़र मा, कुँड़ुख़ मा बुझुरनर, त आरिन बअदन कि एरा, नम्है भाषान अगर बछाबअना रई तो नमा गे सिखाबअना पड़ारो, ख़द्द ख़र्रारिन नमा गेम सिखाबअना रई, चूँकि अगर नामी मा सिखरोत तो ख़द्द ख़र्रारिन फिर एकासे नाम सिखबओत। तो एन्ने लेखे कत्था भी उइदन कि कम से कम भाषान बछाबआ गे ख़द्द ख़र्रारिन सिखाबअना जरूरी रई। दूसरा भाषा सिखरना जरूरी रई, इंग्लिश भी सिखरना रई, हिंदी भी सिखरना रई, लेकिन नम्है संस्कृतिन बछाबआ गे, भाषा गुट्ठिन भी बछाबआ गे नमा नीम थोड़ा प्रयास नन्ना जरूरी रई। बढ़िया। और इनका मंजा भाषा गही बछाबअना गही पत्त नू नीन तिंगकय कि इदिन बछाबअना निहायत जरूरी रई। तो संस्कृति गही पक्ष नू बहुत आलर एन्ने सोचनर का एम कोहा कोहा नौकरी धरचकम चिचकम तो आईए बीए पढ़चकम चिचकम, आईएएस गुट्ठी बनचकम केरकम, या और भी नौकरी चाकरी विशेष करने नन्नर, आर सोचनर कि कुँड़ुख़ मल कछनखरना चाहिए, चाहे इन्द्रिम नलना बेचना, डंडी रागे, नम्है जे पुरखा डंडी रागे रई, अदी गही तिरस्कार नन्नर, माने आर पाड़ा मल बेद्दनर, अरे ये तो पूरा गाँव का संस्कृति है, गाँव का जीवन है, तो उदी ती गेच्छा मन्नर कानर। तो नीन एन्देर बअदय कि ये, माने इबड़ा गुट्ठिन धरना चाहिए का अम्बना चिअना चाहिए होले आलर परदा ओंगोर। जैसे नीन मोटिवेट नन्दय कि अगर पच्चा चीजन, संस्कृति गुट्ठी जे, इदिन अम्बना चिअना चाहिए कि तो होले नवले परदा ओंगोत का एकासे? अगर इदिन अम्बोत भी चिओत तो इत्तु नम्है तरक्की में कोई प्रभाव मा मनो, प्रभाव तो एंग्है हिसाब तने मा लगी कि प्रभाव इत्तु मनो, चूँकि नम्है आ संस्कृतिन अगर अम्बोत चिओत होले नाम पता मा चलरोत कि नाम एका संस्कृति ती, मतलब एका जाति धर्म ती बिलोंग नन्दत। ठीक है, धर्म की बात मला, लेकिन कम से कम नाम एका समुदाय ती बिलोंग नन्दत। अगर नम्है संस्कृति नाम अम्बोत चिओत, होले तो पता मा चलरो कि नाम एकसते बरचका रअदत, नाम नम्है एन्दरा रीति रिवाज रहचा, तो अदिन मा मोधरना चाही, मतलब नलना बेचना, चाहे जतरा सेंदरा, चाहे जब है ने भी नम्है पूर्वजर नम रास्ता एदका रहचर, अदिन भी मतलब बीच बीच नू नम्है जतरा सेंदरा गुट्ठी लगबाते रहना चाही, चाहे जे भी नम्है संस्कृति रई, अदिन भी साथ लेके चलरना रई, चूंकि जीवन नू आगे परदा गे संस्कृतिन अम्बका ती कोई विशेष फायदा तो मल्ला। ठीक है, एंगा एन्ने सोच रई, संस्कृति ती अगर अम्बोत भी चिओत तो तरक्की नू मा प्रभाव पड़ारो, एन्ने एंगा बात रई। तो से चलते संस्कृतिन मा अम्बना चाही और इदिन साथ लेके ही आगे बढ़ना चाही, एन्ने एंगा सोच रई। तो चाहे नाम नाम अगर गोट्टे दुनिया नू एरोत, गोट्टे दुनिया नू एरोत होले होरमा आलर, जाको आलर गही अपन भाषा और संस्कृति गुट्ठी रई, अपन रीति रिवाज रई, नेग चार रई, तो आर तम्है नेग चारन मल्ला अम्बका। अगर नीन जर्मनी नू एरो होले जर्मन असन, जर्मनी गही अपन कल्चर रई, जर्मनी रागेन डंडी गुट्ठी पाड़नर, अन्नेम यूरोप रई बा चाहे जो अन्ने चाइना गुट्ठी रई, नेपाल रई, हुरमी गुसन अपन अपन भाषा और कल्चर संस्कृति रई। नॉर्थ ईस्ट नू काले ता असन आर गही अलगे अन्ने रई, कल्चर रई, पहनावा रई, ओढ़ावा रई। तो आर गा ने हूँ मल्ला अम्बका तो कुँड़ुख़र ती ओन्टा कोहा लूरगर मंजर केरा, का एकासे अन्ती आर इबड़ा गुट्ठिन अम्बना रई, एंग्है ख्याल ती कई दव मल लगी। हाँ, कुछ चीज जरूर रई, नम्है कुछ चीज जरूर रई, एकदा कि मतलब थोड़ा सा मने परदना रोकी, जैसे हड़िया दारू ओन्ना, बग्गेम हड़िया दारू गुट्ठी आलर ओन्नर चिअनर और तम्है पढ़ना लिखना जे तम्है रूटीन वर्क रई अदिन हूँ मोधरनर कानर। इन्दा बुद्धि का एन ईरका रअदन का ने नौकरी नना लगनर, आर अरखी झरा बेद्दना की ओन्ना की चक्कर नू आर ड्यूटी मल नन्नर ठीक से। तो ईद गा परदना खतरी गे ओन्टा एन्देर मल ओन्टा बाधा हिके। तो इबड़ा गुट्ठिन गा अम्बनम पड़ारो, मने अरखी झरा ठीक रई ओना, इन्द्रिम कल्चर, इन्द्रिम यानी सांस्कृतिक कार्यक्रम मना लगी, चाहे इन्द्रिम बेंजा रई, चाहे इन्द्रिम रई, या एक कुछ ऐसा संस्कृति रई, या मने इदी व्यवहार तनी मनी जरूरी रई, तो ईद चलरो कालो। लेकिन एकदम मने संस्कृति की आड़ नू बहुत ज्यादा इबड़ा की व्यवहार नन्ना, ई नन्ना, ईद गा काहे कि पैसा की हूँ हानि रई, एड़पा पल्लिन हूँ अशांति रई, तो ईद परदना नू ओन्टा बाधा मनी काली। तो इबड़न थोड़ा सा ओन्टा लिमिट नू आलर गे रहना चाहिए और लिमिट ती ओन्ना चाहिए। मने ओन्टा एन्ने एग्जांपल बाचकन, उदाहरण बाचकन, तो एन्ने किसिम गा और भी मना ओंगी, एकदा जे बाधा ननी, ई अक्कुन ता जमाना के हिसाब ती, जैसे बहुत आलर पद्दा गुट्ठी नू बहुत डाइन बिसाही बअर के आलर ला होता पीटा से अलग यार ती, इबड़ा गुट्ठी जे रई, इबड़ा गुट्ठिन अम्बना चाहिए। जे कि संस्कृति बअर की इदिन पूरा धरचका रहना ती ई कुँड़ुख़र ख़ोख़ाम जाई पालो। तो जे अभिशाप उन्दुर ई अबड़न अम्बना चाहिए, नीन एदका सबब है। हाँ, ये तो बिल्कुल एन्ने बअदन, जैसे सबसे पहले कि जैसे अरखी झरा, अरखी झरा नू अगर रोज डुबुरचर लेखा से काम मनो, तो आ चीजन तो अम्बनम चाहिए, लेकिन अगर कोई त्योहार रई, परब रई, कोई नेग नियम रई, आ बारी तो थोड़ा बहुत जे भी मनी, नम्है तो पूर्वजर गही कमचका रई, लेकिन रोज अइय्यम लोटरका मल्ला रहना, और अदिन अइय्यम मतलब इन्दा जोर से संलग्न मल्ला मन्ना कि नम्है काम नू बाधा मनो, चाहे नम्है तरक्की नू बाधा मनो, अन्ने लेखे मा नन्ना चाहिए, और समय ती पहले मा नन्ना चाहिए। और एन भी जैसे पद्दा गुट्ठी कादन, और एरदन कि अगर नीकिम बहुत ज्यादा उंकर रनर, आर गही शरीर नू एरर की पता चलरई, तो एन कादन तो प्रणाम गुट्ठी नन्ना नू करवादे, फिर एन मेन्दन कि बहुत ज्यादा टॉनिक गुट्ठी होदय का होले बअनर कि हाँ, आ गा होदन, तो फिर आरिन मेन्दन कि एन्देर गे एन्ने नन्दय। कि एन्ने तो मा नन्ना चाहिए, अगर एन्ने नन्दय तो निंग्है परिवार एकासे चलरो, निंग्है एड़पा पल्ली एकासे चलरो, और ई तो नम्है बेस कत्था मा हिके, से चलते आरिन एन हूँ सुझाव चिअदन कि इन्ना ती अमके नन्ना, कम से कम इन्ना ती थोड़ा सा घटवाना की प्रयास नना, और इदिन थोड़ा मना की प्रयास नना, इस तरीके से बअदन। और दूसरा बात रहचा भाषा की बात, तो जैसे एन एकसन कादन मला, चाहे एकसन ट्रेन ती कादन, बस ती कादन, और नीकिम भेंटार केरर बगल सीट नू भी, आरिन मेन्दन कि नामे गुट्ठी जे भी, अगर नीकिम गलती से तिंगियर केरर कि नम्है कुँड़ुख़स हिकदस, तो आरिन सबसे पहले कुँड़ुख़ नू बात नन्दन, मतलब आर भेंटार तो कुँड़ुख़ नू बात नन्दन, ठीक रई। तो इस तरीके से अगर ना कोई भी चीज अगर नमन रोकाल गी, आ चीजन तम बना रई, लेकिन आ जे चीज नू नमा गे कोई रुकावट मल्ला, आ चीजन नमा गे मल्ला बन। एन्ने एंग्है सोच रई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया कत्था बाचकय। और हाँ, नीन ओन्टा किताब हूँ लिखचकर अदि नामे मल तिंकय, थोड़ा अदिन किताब दी लिखचकर अदि नामे और आद एका बेसे मने मोटिवेट आलर ननो अदि किताब के बारे में तनी समझेंगे। हाँ, हाँ, ई हिके ई किताब, ई किताब ही नामे हिके भाग्य निर्माता, आप अपने जीवन के रचनाकार खुद हैं। और ई किताब हिके बिल्कुल ओन्टे कोई भी आलारिन तम्है जीवनन एकासे खुद ब खुद रचना नना ओंगनर, अदि ती संबंधित रई। तो या कुछ प्रेरणादायक कत्था भी रई और दूसरा कुछ रई कि कोई भी आलर इन्द्रिम बनआ चाहनर तो आर एकासे बनोर, अदि की कुछ मस्तिष्क विज्ञान की विषय नू तिंका रई कि आलर गे सफल मना गे एन्दरा एन्दरा मूलभूत प्रिंसिपल रई, मूलभूत सिद्धांत रई, या कुछ रूल तिंका रई और कुछ ऐसा चीज तिंका रई जैसे कुछ सीक्रेट कत्था, जैसे या ख़ोख़ा तरा लिखताचका रई, आपको प्रेरित करे कि आप सचमुच अपने जीवन का बेहतरीन तरीके से रचना कर सकते हैं, जैसा आप चाहते हैं वैसा, जैसा आप चाहते हैं वैसा। दूसरा ये लिखचका रई, आपको नई दिशा देगी। यह किताब आपको सपने देखने तथा उसे साकार करने के लिए वह तकनीक से अवगत कराएगी जिसे दुनिया के सफलतम लोग वर्षों से इस्तेमाल करते आ रहे हैं। तो पूरा दुनिया नू जे भी सफल रअनर, बहुत कोहा कोहा आलर रअनर, तो आर गही बहुत सारा किताब गुट्ठी पढ़चका रअदन, जीवनी गुट्ठी पढ़चका रअदन, तो आर मतलब कुछ ऐसा टेक्निक इस्तेमाल नन्नर, तो आ किताब मतलब आर गही टेक्निक कुछ विधि व्यवस्था ई किताब नू भी तिंका रई। तो मतलब कोई भी आलर किताबन अगर पढ़चर मला, तो आर गही जीवन नू प्रेरणा तो ख़क्खरो ख़क्खरो, साथ ही साथ अगर कोई गोल सेट नंजकर रअनर, कोई बन्ना गही सपना ईरकर रअनर, आ सपना नू ई किताब गने भी पूरा नना ओंगनर। ई किताब नू टेक्निक चिच्चका रई कि एका टेक्निक अपनाना रई। तो एन्ने लेखी किताब बहुत ही लाजवाब। मने होले नीन मोटिवेशनल स्पीकर ही संगे संगे मने राइटर हूँ, किताब गुट्ठी हूँ लिखा लगते, कम से कम ओन्टा किताब के काम लगी। तो बहुत, ईद ओन्टा कुँड़ुख़र गे ओन्टा बहुत कोहा वरदान दिम हिके, मने ओन्टा बहुत अच्छा प्रेरणा की कत्था और वरदान की कत्था हिके का कुँड़ुख़र मझी ने आलर रअना अरा कुन भइयोस का परदा लगदस और भविष्य नू बहुत कोहा स्पीकर बनोस एंगा लग्गा लगी, आस गही चेहरा नू जे आत्मविश्वास रई और संतोष एथरा लगी, अत्ते एंगा लगी के आस बहुत मेच्छा परदोस। तो बहुत बहुत धइन बअदन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू बरचका, इन्दा बग्गे समय चिच्चका। एंगा विश्वास रई कि नम्है कुँड़ुख़र जे मेना लगनर निंग्है कत्थन और निंग्है ती मोटिवेट मनोर और निंग्है प्रोग्राम नू बरओर, एकसन एकसन नीन प्रोग्राम ननोय, असन जरूर निंगन मेना खतरी के बरओर और एकदम ऑन स्पॉट आर निंग्है ती बग्गे फायदा और प्रेरणा ख़क्खन नेका और जीवन नू सफल मनन नेका। तो बहुत बहुत धइन बअदन निंगन। ई किताब जे रई मला, ईद amazon.com नू ऑनलाइन उपलब्ध भी रई। तो बहुत बहुत धन्यवाद निंगा, समय चिच्चका दिम। और बहुत बढ़िया बातचीत लग्गिया, निंगा गने बात नना गे बहुत एंगा भी अच्छा लग्गिया। और नम्है जितना भी कुँड़ुख़ भइयो रअनर आरिन दिल से धन्यवाद नन्दन कि एम्है ई कत्थन हूँ सके मेनोर और आर गही जीवन नू कुछ ना कुछ प्रेरणा ख़क्खरो। और निंगा गने बात नना गे समय चिच्चका अदि के लिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद नन्दन। धन्यवाद। और लग्गी।